Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarik de 8, 5 months, 2025. De, da·ode na·simangna da·alni house aro ending-rangko anga na·simangna on·atna skang mijalni result-ko bang·gija niplatnamo. Mijalode na·simangna skanggipa first de 89 kal·a, second-ode 88 kal·amo, 88 kal·a. Da·ode na·simangna ian second-ode 8 ending namen success ong·a. Second-o anga na·simangna baita house-ko on·achim. House de 5 ming 7-ko on·amo. Ending de 7 ming 8-ko on·a. Ian 8 ending namen success ong·a na·simangna mijalode. Ian second-ode na·simangna salanti gitan ong·enga, basakoba de na·simangna house namen success ong·a, basakoba de na·simangna direct number-oba success ong·amo. Second-o bate na·simangna success ong·enga, first-ode mijalo anga na·simangna success ong·e man·jamo. De, da·ode, da·alni second-na house ending-rangko anga na·simangna taribaha, na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·aigen. Da·ode, da·alni house aro ending-rangko maike kal·na nanga, anga na·simangna mesokatna. Da·alni house de, da·alni house de ian na·simangna anga ra·baha 3-ko mo. 3-ko ra·baha, 5-ko ra·bahamo. 3 aro 5-ko ra·baha. Aro ending-ode na·simangna ending de 9-ko man·a. 9 aro 7-ko man·amo. Ian dake na·simang kal·e nina gita man·gen. Da·alni bako je mandean na·simang house ra·na sikenga, 3 ming 5-ko ra·na gita man·gen. Aro je mandean ending ra·na sikenga, 9 ming 7-ko ra·na gita man·genmo. Uniko na·simang 53, 35 dake kal·bo. 79, 97, 95, 59, 37, 73, 39, 93, 57, 75 dake kal·na gita man·gen. Mo iano mingchigni guti ong·katgen, na·simang uniko tarie kal·na gitaba man·aigen. Da·ode, da·alni house aro ending-rangko na·simang je mandean kal·na ska, kal·aibojok. Aro gitalgipa manderang na·simang angni video-ko namnikenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donatbomo. Na·simangna second-ode ian namen success ong·kamenga. Da·ode first, da·alni pial number-ko anga na·simangna ra·bengamo. Da·alni pial number-ode mingbonga anga select ka·bengane. 22, 00, 33, 44, 55. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigenmo. Ian na·simangna da·alni gisepo kal·na de 22 ming aro ia 55-ko kal·e nina gita man·gen, second-ode. Je mandean na·simang second-o, je biapo second man·a, na·simang uno ra·na gita man·gen. Anga na·simangna second-koba first man·jokode na·simangna upload ka·atengamo. Da·ode na·simangna anga da·alni direct number-ko ra·benga. Da·alni direct number de ian mingsa house-niko anga na·simangna select ka·bamo. Ian 4 house-oniko 42, 40, 43, 49, 45 dake ra·bomo. Ripengrang, uniko na·simang ia 45-ko ra·e nibo, ia 43-ko ra·e nibomo. Angni hisapni gita na·simangni ian iako on·atenga. Da·ode anga na·simana da·alni direct number-kode on·atmanaha. Da·ode anga na·simana bon·kami hit number-ko on·atgenmo. Da·alni hit number de, da·alni hit number-kode anga na·simana 3 house-oniko ra·benga. 32, 30 aro 39, 34, 35 dake ra·bomo. Ripengrang, uniko de na·simana ia 32-ko on·atenga, ia 34-ko on·atengamo. Ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ian hit number-o na·simana mingbonga select ka·e ra·baa, na·simang uniko ra·na gita man·aigen. Hit number-onikoba na·simana anga minggnide select ka·e on·atkuengamo. De, je mandean na·simang ra·na kusi ong·a, ra·ebojok. Da·alni video de rangsan nisuka, sakantikon mitela.